พี่น้องเอ้ย หมู่ข้อยไปต้อนหลานมาฮอดเฮือนฮอดย้าวแล้ว กันต้อนก้อยสาวน้องเอนเนอ วิดีโอรูดไต้จะว่าบ้างใช่ไร มันเมาเหล้าละอี มันเมาเหล้าละ มันเมาเหล้า ก็เป็นในเหิงนะ ลืมไปน้อง ลืมไปบอกสาวอีเนาะ น้องลืมไปบอกซะเน่ เวลาก็เฮ็ดให้อีติ่งเมาเหล้า ขอบคุณนะหลานเด้อสิเน่ อีเจิงตานายฮักแปงเอาให้เนาะ อีอ้ายตาเอ็มนายให้มาฮอดละ อันนี้นำเอาไว้ต้อน เอ็มนาย เส้นก่อน เอ็มจะขี่เส มาเสเอ็มนายก่อน อันนั้นสองตัวเอ็มโอ อันเพิ่นนี้นี่มันต้องเป็นเสีย เพิ่นเอามาใส่หน่อยเนาะ ติ่มเสียแล้วเลย โอ๊ย เมื่อยมือหลายตัด กัวเจ้าน้อยๆ เอ็มเจอละ กัวเจ้าน้อยๆ เอ็มเจอ ขายแก้ไว้ เสียไป ขายเอาเหรอ เอ๊ะ ขายเอาอีก อันนี้กัวเจ้าน้อยๆ เอ็มเจอละเนาะ เอาว่าปากมาซุ่มขอเทิน โอ้ อีเอ็มนาย บ่ไหล บ่ไหล อีน่ะ ตั้งเอ็มนายเซาเสีย xin lỗi xin lỗi xin lỗi เอ็มนายเนอะ เอ็มนายเอ้ย เมื่อ เพื่อเอา เอ็มนาย ใครมาถามเพื่อเราเนาะ โห ตกขึ้นไป พี่น้องเอ้ย เอ็มนาย หน่อยเนาะ เจ้า โห แบบนี้นี่เนาะ thủ tục เอาลูกหลาน nhập เข้ากองเหาะ กองซ่อง เอ็มนาย ขึ้นหน่อยเนาะ โห แบบนี้เนาะ